ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܠܐ ܕܡܦܪܣܢܘܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܩܪܝܬܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܡܢ ܦܘܫܩ̈ܐ ܘܬܫܥܝ̈ܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝ̈ܫܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܕܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ ܬܒܝܠܝܬܐ. ܡܙܡܘܪܐ ܕ28. ܐܠܘܟ ܡܪܝܐ ܩܪܝ ܠܝ، ܐܠܗܝ، ܠܐ ܫܬܩܬ ܡܢܝ. ܒܠܟܐ ܫܬܩܬ ܡܢܝ ܘܦܝܫܢ ܣܘܦܝܐ ܥܡ ܒܨܠܝܢ̈ܐ ܕܓܘܒܐ. ܫܡܥ ܩܠܐ ܕܒܥܘܬܝ ܐܝܡܢ ܡܩܘܚܢ ܠܟܣܠܘܟ، ܟܕ ܡܪܡܢ ܐܝܕܬ̈ܝ ܠܗܝܟܠܘܟ ܩܕܝܫܐ. ܘܠܐ ܚܫܒܢܬ ܠܝ ܥܡ ܟܦܘܪ̈ܐ ܘܥܡ ܥܒܕܢ̈ܐ ܕܥܘܠܐ. ܕܗܡܙܡܝ ܫܠܡܐ ܥܡ ܚܒܪ̈ܘܬܐ ܘܒܝܫܬܐ ܠܒܘ̈ܬܐ. ܦܪܥܝ ܠܗܘܢ ܐܝܟ ܦܘܠܚܢܐ ܘܐܝܟ ܒܝܫܘܬܐ، ܣܒܒ ܕܠܐ ܦܘܪܡܝ ܠܗܘܢ ܦܘܠܚܢܐ ܕܡܪܝܐ ܘܦܘܠܚܢܐ ܕܐܝܕܗ. ܒܬ ܚܪܙܦ ܠܗܘܢ ܘܠܐ ܒܢܝ ܠܗܘܢ. ܒܬ ܚܪܙܦ ܠܗܘܢ ܘܠܐ ܒܢܝ ܠܗܘܢ. ܒܪܝܟܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ ܕܫܡܥ ܠܗ ܩܠܐ ܕܒܥܘܬܝ. ܡܪܝܐ ܗܝܪܢܝ ܝܠܗ ܘܣܢܕܢܝ. ܐܠܗ ܐܬܟܠ ܠܒܝ ܘܒܩܚ ܠܗ ܒܣܪܝ، ܘܒܬܫܒܘܚܬܐ ܒܬ ܫܟܪܢ ܠܗ. ܡܪܝܐ ܚܝܠܐ ܝܠܗ ܕܛܝܦܗ، ܣܢܕܢܐ ܕܦܘܪܩܢܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܦܪܩ ܠܛܝܦܘܟ ܘܒܪܟ ܠܝܪܬܘܬܘܟ. ܡܪܥܝ ܠܗܘܢ ܘܬܓܒܪ ܠܗܘܢ ܗܠ ܥܠܡ. ܡܙܡܘܪܐ ܕ29. ܡܝܬܝܡܘܢ ܠܡܪܝܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܓܢܒܪ̈ܐ، ܡܝܬܝܡܘܢ ܠܡܪܝܐ ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܡܝܬܝܡܘܢ ܠܡܪܝܐ ܐܝܩܪܐ ܠܫܡܗ. ܣܓܘܕܘܢ ܠܡܪܝܐ ܕܪܬܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܩܠܐ ܕܡܪܝܐ ܥܠ ܡܝ̈ܐ، ܐܠܗܐ ܚܩܝܪܐ ܓܘܪܓܡ ܠܗ، ܡܪܝܐ ܥܠ ܡܝ̈ܐ ܪܒܐ. ܩܠܐ ܕܡܪܝܐ ܒܚܝܠܐ، ܘܩܠܐ ܕܡܪܝܐ ܒܚܩܪܐ. ܩܠܐ ܕܡܪܝܐ ܕܥܩܪ ܚܘܪ̈ܝܬܐ، ܘܫܡܛ ܡܪܝܐ ܐܪ̈ܙܐ ܕܠܒܢܢ، ܘܡܪܩܕ ܠܗܘܢ ܐܝܟ ܡܘܓ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܫܪ̈ܚܐ، ܠܠܒܢܢ ܘܠܣܢܐ ܐܝܟ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܪܝܡܐ. ܩܠܐ ܕܡܪܝܐ ܕܩܛܥ ܠܗܓܐ ܕܢܘܪܐ. ܩܠܐ ܕܡܪܝܐ ܟܐ ܡܫܝܫ ܠܒܪܝܐ، ܘܟܐ ܡܫܝܫ ܡܪܝܐ ܒܪܝܐ ܕܩܕܫ. ܩܠܐ ܕܡܪܝܐ ܟܐ ܡܫܝܫ ܐܝܠܢ̈ܐ، ܟܐ ܥܩܪ ܡܝܫ̈ܐ، ܘܓܘ ܗܝܟܠܗ ܟܠ ܢܫ ܐܡܪ ܚܩܪܐ، ܝܥܢܝ ܐܡܪ ܫܘܒܚܐ. ܡܪܝܐ ܛܘܦܢܐ ܡܕܥܪ، ܝܬܒ ܠܗ ܡܪܝܐ ܡܠܟܐ ܠܥܠܡ. ܡܪܝܐ ܒܬ ܝܗܒ ܚܝܠܐ ܠܛܝܦܗ، ܡܪܝܐ ܒܬ ܒܪܟ ܠܛܝܦܗ ܒܫܠܡܐ. ܐܡܝܢ. ܡܙܡܘܪܐ 30، ܡܙܡܘܪܐ ܠܡܕ. ܒܬ ܡܪܡܢܘܟ ܡܪܝܐ ܕܩܡ ܡܪܡܬ ܠܝ، ܘܠܐ ܡܘܚܕܐ ܠܘܟ ܒܝܝ ܠܕܫܡܢ̈ܝ. ܡܪܝܐ ܐܠܗܝ، ܛܠܒ ܠܝ ܡܢܘܟ ܘܩܡ ܒܣܡܬ ܠܝ، ܘܡܘܣܩ ܠܘܟ ܡܢ ܫܝܘܠ ܓܢܝ، ܘܩܡ ܡܚܬܬ ܠܝ ܡܢ ܨܠܝܢ̈ܐ ܕܓܘܒܐ. ܙܡܘܪܘܢ ܠܡܪܝܐ ܓܒܝܘ̈ܗܝ، ܘܫܟܪܘܢ ܠܕܟܪܐ ܕܩܘܕܫܗ. ܣܒܒ ܡܢܚܣܬܐ ܒܟܪܒܗ ܘܚܝ̈ܐ ܒܪܙܝܘܬܗ. ܒܪܡܫܐ ܒܬ ܫܪܐ ܒܟܝܐ، ܘܩܕܡܬܐ ܚܕܘܬܐ. ܐܢܐ ܐܡܪܝ ܒܫܠܝܘܬܝ ܕܠܐ ܫܝܫܢ ܗܠ ܥܠܡ. ܐܠܗܐ ܒܪܙܝܘܟ ܡܘܩܡ ܠܘܟ ܥܠ ܚܩܪܝ ܚܝܠܐ. ܘܡܘܕܪܘܟ ܦܬܘ̈ܬܘܟ ܘܫܥܫ ܠܝ، ܩܡ ܩܪܢܘܟ ܡܪܝܐ. ܘܡܢܘܟ ܡܪܝܐ ܛܠܒ ܠܝ، ܡܘܕܝ ܦܝܕܐ ܐܝܬ ܒܕܡܝ ܕܨܠܝ ܠܚܪܒܐ؟ ܠܐ ܫܟܪܐ ܠܘܟ ܥܦܪܐ ܘܠܐ ܡܚܙܝܐ ܗܝܡܢܘܬܘܟ. ܫܡܥ ܐܠܗܐ ܘܡܪܚܡ ܥܠܝ، ܡܪܝܐ ܗܘܝ ܐܠܝ ܗܝܪܢܐ. ܡܘܕܪܘܟ ܠܚܫܝ ܠܚܕܘܬܐ، ܘܫܪܝ ܠܘܟ ܠܒܝܫܬܝ ܣܩܐ، ܘܩܡ ܡܠܒܫܬ ܠܝ ܚܕܘܬܐ. ܣܒܒ ܐܗܐ ܒܬ ܙܡܪܢ ܐܠܘܟ ܚܩܪܐ ܘܠܐ ܫܬܩܢ، ܡܪܝܐ ܐܠܗܝ، ܠܥܠܡ ܒܬ ܫܟܪܢܘܟ. ܐܡܝܢ.